Hola, bones, soi Vitu y güei voi falavos de los llendadores del llume. De los llendadores del llume como Lolina y l'Angulero, y de les tradiciones asturianes como el Nataliegu y el Ramu Nadal. Los llendadores del llume o llendadores del Nataliegu son los homes y muyeres que curien del Nadal asturiano, que curien del llume, del fueu sagrado del Nataliegu. ¿Qué ye el Nataliegu? El Nataliegu ye'l tueru del Nadal asturiano, y de les sos entrañes naz la llume, naz el fueu sagrado. Fueu o lluz con la que s'encienden los farolinos y les veles de los llendadores, y que fai que la Navidá, que el Nadal, sea máxico, y que el barco o el chalano o l'Angulero pueda nadar. Los llendadores más importantes son l'Angulero y Lolina la Rulera. L'Angulero ye un pescador d'angula que ta tol año nel mar de los Sargazos. Ellí curia de les angules y de los pexes y de los mares en xeneral. Lolina ye la llendadora que ta en tierra dentro, que curia de los ríos y que organiza o entama para que too tea llisto la nueche de Nadal. Lo que más-y presta al Angulero y a Lolina ye ver a los neños sonrir cuando abren los regalinos o los agasayos, cuando comen los bollinos de Nadal, la garulla o les castañes amagostaes. Y tamién présta-yos abondo cuando engalanen el Ramu Nadal, que el Ramu Nadal ye el nuesu árbol de Navidá autóctono que nos da bayura durante tol añu. Enantes de la nueche de Nadal hai que preparalo too. Entós, con los sos carros rinchones, van percorriendo toa Asturies pa agarrar y recoyer la garulla y dalgunos regalinos que da-y la xente.